Asal ro sian luar i pintor dijulluk. Amang, dungon na i paninggal on, di dia? Tu dia ma ho duduk aku damo. Inna kan. Au ma dapang. Memang ikhlas ma. Inna na dua dua. Amang, iban na songsong do, amang. Era ti dulu tu. Au do. Olo. Jotjot do au marbadai do ton. Inna, aha, angka na denggan i ma. Amang, ima na so tarlupa on au, inna. Di dia ma ho duduk aku damo. Inna. Au ma dua be. Ia pola hareng otomo e, dakdanak i ma pikiri. Gajang ai mu. Iya, iya. Julluk-julluk na i ma. Julluk, na didokon. Ah, na soko harua. Nasib be hatamu. Dok julluk-julluk na i ma. Asal ro sian luar i pintor dijulluk. Jala i do make ia. Jurang negatibo. Jadi, ro ma muse. Bolo ni mangai. Unga, unga. Ah, lah, pola ma i bobo. Lai mana mangalului julluk on. Tetapi bertahan pada pilihan. Karena bertahan pada pilihan. Julluk si Badung, oi. Sewaktu yang untuk bertahan pada pilihan. Alah, go, tahe, bah. Lalu dia mengkel, lau. Main, main, main. Mas Paulong, mana? Jadi, malah nonton musik. Emang nggak ada panggung, ah.